Nu vissa álkit dadjat ahte min mielas don ánssášat Sámi Siidda gudnebálkkašumi 2010. Rájá Jon Márehii. Ja mun doaivvun ahte son lea nagadan boahtit doppe Gaskariikkas dása vuostá. Bures boahtin deike. Dutnje geigen, dutnje dákkár gudnegirjji ja mun áiggošin lohkat dan mii dás muitaluvvo. Gudnebálkkašupmi Rájá Jon Márehii, gii guhká lea árbeborramušain biebman olles servodaga. Ovdagovvan lea sámi kulturárbbi ja giellamet seailluheamis. Leage buorre, Máret. Ollu giitu dutnje. Oktii vel giitu, don leat duođaid ánssášan dán bálkkašumi.